Ne'n Kimberly, inkojko 14 jab', ture'n tama e Jamir Encinos, yi inkojko cha' k'oter kanwa'r tama nimorwa'r. Akay inwira e tzajtzajir tama e b'ik'it maxtak. Ayan e tatab'irob' xe' ojronob' taka umaxtak taka intya'ch inb'utz ojroner. Ayan e tatab'irob' xe' ma'chi ojronob' me'yra taka umaxtak, nen inyajr uyajk'ob' e mek'syajir. Nitun era turu taka cha'kojt tatab'irob' tya' uch'amyob'ix e inb'utz b'ijrar kanwa'r twa' e ch'ijrseyaj inb'utz. Ch'ajb'e'yx utakarsyaj e noj chinam twa' e Suecia, taka e UNICEF yi uchenb'ir twa' uyajk'u ub'ixirar e pak'ab'ob', war kach'ijrse e inb'utz b'ijrar kanwa'r twa' e b'ik'it maxtak, ijch'oktak yi ch'om maxtak tama e k'anir yi e inb'utzir chojb'esyaj. E ch'ijrsenar xe' kakojko tama e inb'utz b'ijrar kanwa'r era, ja'x xe' e tatab'irob' yi e ajkojk maxtak uch'amyob' e k'ub'seyaj tama uch'ijrsenar twa' umaxtak taka uk'apa'r uyub'i uwejryob' e yokir ch'ijrseyaj xe' war watar tama e oni'x kuxnerob'. Kanwe'nix taka e inb'utz b'ijrar kanwa'r twa' inwajk'u e inb'utzir k'anir nimaxtak yi inte' inb'utz b'ixirar. Yi uk'ani twa' kak'anyob' taka me'yra k'anir, takarsyaj yi taka tuno'r tz'ustakir. Ja'x era xe' kano'nix an ub'an turon no'n. War kakanse e ixiktakob'. Kapejkob' e ixiktak twa' ja'xirob' ub'an ayopob' akanwob'. Jay umen utatob' kansenob' ja'xirob' tamar e chenar tz'ojyir. Uk'ani twa' kak'anyob' e b'ik'it maxtak taka k'anir. Tama uwir e chenar inb'utz b'ijrar kanwa'r, kawirik inte' inb'utz xutir yi e inb'utz turer tama e ototob' yi e morwa'rob'. Ne'n inwa're xe' inb'utz b'ijrar ch'ijrseyaj axin utakre me'yra nimorwa'r twa' e tatab'irob' ma'chi'x uchob' tzajtzaj umaxtak. Uyajk'ikob' inte' inb'utz kanwa'r taka k'ech ojroner taka e k'anir, yi era axin utakryo'n me'yra.